Insa Kiristi, izi nampihinanga hulu 5000. Insa Kiristi, izi niatika holungu rengi nandeha mahala lavitri. Izi nangala videti nazi nandesini mahala tsi holungu rengi. Lera ni izi naharengi holungu rengi niholahola nitsakaraka izi, izi nilefa holungu rengi, izi nandeha mahala lavitri. Izi ka nandeha mahala lavitri, holungu rengi navi nangaraka izi. Izi nangaraka izi, izi nizaha holungu rengi, izi nikusukunia holungu rengi, izi nitaha holungu. Izi nikusukunia holungu rengi ndraka izi nitaha ze hulu marari. Lera ni zuva kafa nandeha tafatsofutru, ro holu mianatra an'ni Insa Kiristi re ro nangambara izi, alo andateratsika holungu retu. Fo holungu retu ka ndeha tsi andateritsika, atsika eo paka atsika mila mividi haningi. Fotuni zahe mipetraka lavitri, zahe mipetraka tani lavitri, mahala misi zahe mipetraka angati ala lavitri, ro mahala ipetrahani, ke alo andateritsika holungu retu. Insa Kiristi nivulanga, tsi paka atsika mandeha mangatitri holungu ro, anaro mbo ampihinanga holungu ro. Zahu misi haningi nakai ti, za misi bulungan dipe, ndraka za misi bulungan dipe dimi, ndraka za misi loko roi, ro meti mihinanga. Ro nivulanga andesanaro anaka atu. Insa Kiristi nivulanga nangambara holungu rengi, anaro mipetraha ani haitri eu. Insa Kiristi izi nisangandra nizaha maingu, izi nikusukuru Ndrahari nizaha maingu, boko izi nanganu alhamdulillah rabbil alamina, izi nikusukuru Ndrahari, izi nangala dipe ingi, boko eu izi nangala inu, izi nangala dipe ingi, boko izi nangala loko ingi. Izi nikusukuru Ndrahari, nivakini izi nameni iri manafundi nazi rengi, iri manafundini rengi nandrasandrasa dipe ingi namendro hulu. Hulu re jabi teu ro nihinanga vintsingi ata, haningi nisi 12, nisi nifenu kalaga teu. Totalini olungu re jabi teu, nisi olungu 5000, ndraka ro zaza maru madiniki, ro nipetraka teu, ro nihinanga teu.